Имамас бо гӀуцӀи. Сордо борчӀун, къо рукӀкӀун, къварилъи тӀаде босун, Расуласул шаригӀат тӀибитӀизе гьабуна. ГӀахьалчӀиса МуртазагӀали. ХӀамзат имам ханасул вазирасул вас вукӀиндал, гьесда хадур рилълъине бокьуларого рукӀана цо-цо хьиндалазул гӀадамал. Гьеб хабар лъарабго, цӀакъ пашманлъана лъукъун бусада вукӀарав Шамил. Гьес хьиндалазухъе гьадинаб кагъат хъвана: «Генуб росуги бахъун буго, гӀурусалги рохун руго, имамги чӀаго гьечӀо, нилъер киназулго рагӀи данде ккезе ккола. Имамлъун вищарав чиясухъ киналго муридзабиги гӀенеккизе ккола. Нилъ хъулухъалъул рукьби сабаблъун цоцалъ рагъулел гьабилъун рукӀине бегьуларо. Тушбабазда данде киналго цолъизе руго», – ян. Абулеб буго, Шамилил кагъат цӀалидал, гӀемерисел хьиндалал ХӀамзат имамасда хадур рилълъанилан. Имамлъун вищун хадуб, ХӀамзатица байбихьана ГъазимухӀаммад имамасул заманаялъ ирга щвечӀел росабалъ шаригӀат лъезе. Гьес киналго жамагӀатазде ахӀи бана шаригӀаталъул рахъ кквеян. НахъбакӀалъул росабаз имамасухъе кагътал рачӀана жидехъ шаригӀаталъул гӀадлу гьабизе чагӀи ритӀеян. ХӀамзат имамас, муридзабазул къокъабиги рачун, Къорода, ХӀотӀочӀиб, Хьиндахъ, ЧӀохъ, Сугъралъ ва СалтӀа росаби мутӀигӀ гьаруна. Имамас малъарабги гьабун, гьел росабаз шаригӀат къабул гьабуна. Ругъеждерица имамасда кутакаб дандечӀей гьабуна. Муридзабаз ругъеждерил 50-гӀан чи чӀвана ва гьеб жамагӀатги шаригӀаталъе мукӀур гьабуна. СултӀанилав абулев гьезул бищун бечедав чиги, маххалги ран, туснахъ гьавун, Генуве витӀана. Гьесул кинабго боцӀиги бахъана. Гьеб сапаралдаса тӀадвуссун хадуса ХӀамзат имам Гьолокь, ТӀелекь, Бакълъухъ, ГӀацаб ва КӀкӀаратӀа росабалъе щвана. Гьелги гьезда нахърилълъунел гӀисинал росабиги имамас шаригӀаталъул гӀадлуялде рачана. Цинги киналго росабалъа гӀадамалги данде гьарун, ХӀамзатица кӀудияб бо гӀуцӀана. ТарихчагӀаз хъвалеб буго, 1834-абилеб соналъул авалалда ХӀамзат имамасул бодулъ 10 000 чи вукӀанилан. Имамас цӀакъ кӀвар кьолеб букӀана гӀурусазухъа лъутун рачӀарал солдатал аскӀор чӀезариялде. ЛъикӀаб ретӀелги чу-ярагъги кьун, гьединал солдатазул къокъа гӀун букӀана ХӀамзатида аскӀоб. Гьеб заманаялде цохӀо хунзарил тӀалъи гурони, имамасе мутӀигӀлъичӀел жамагӀатал МагӀаруллъиялда хутӀун рукӀинчӀо.